Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk sira, ita tama ona ba domingu, dia 16 de maio, tinan 2021. Ita ohin selebra domingu de Ascensão, domingu Na'i Jesus Kristu sa'e ba lalehan. Molok nia sa'e ba lalehan, iha Evanjellu sira ita rona iha domingu uluk-uluk nian, nia hanorin mai ita mensajen, nia hanorin mai ita ukun-fuan domin nian sira, atu ita pratika depois de nia sa'e ba lalehan. Agora, ohin presizamente, iha domingu de ohin, Evanjellu foti husi Marcos 16:15 até 20. Tuirmai ha'u hakarak lee uluk lai Evanjellu breve ne'ebé mak ita hakarak rona hamutuk, atu nune'e ita bele reflete ho maneira pesoál. Dehan hanesan ne'e: Nia dehan ba sira: Imi bá mundu tomak, haklaken liafuan di'ak ba ema hotu-hotu. Ema ne'ebé fiar no simu batizmu, sei hetan maksoin. Maibé ema ne'ebé la fiar, sei hetan kastigu. Sinál sira ne'ebé sei hela ho sira ne'ebé fiar mak ne'e: hodi ha'u-nia naran, sira sei duni sai diabu sira. Sira sei ko'alia lian mesak foun. Sira sei kaer samea sira, sira hemu karik buat moruk no lanu ruma, sira sei la hetan susar ida. Sira sei tau liman ba ema moras, no sira-ne'e sei hetan isin-di'ak fali. Ne'e hotu tiha, Na'i Jesus sa'e ba lalehan, hodi hatodan an iha Aman Maromak nia kuana. Hafoin sira sai hodi haklaken liafuan di'ak iha fatin hotu-hotu. Na'i fó tulun ba sira no hametin sira-nia liafuan ba milagre oioin. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, ita tama ona ba hanesan rohan períodu resurreisaun nian. I domingu de ohin ita mós selebra festa Dia das Comunicação Social. Ita mós bele dehan katak ohin ita taka ka ita selebra mós domingu ka momentu ne'ebé mak ko'alia kona-ba misionasaun. Katak ita-nia moris hanesan ema ne'ebé mak fiar iha Jesus, ita-nia moris sempre move. Tanba ita hotu-hotu Na'i Maromak bolu ita, la'ós atu sai pesoa pasiva, maibé atu sai pesoa ativa. Ha'u hakarak husi ita-nia família, iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia igreja, iha mundu, ita servisu iha instituisoens, tantu iha governu, tantu iha estadu, ita sempre move. Entaun, ohin ita mós bele dehan katak Jesus molok sa'e ba lalehan, nia hanorin hela mai ita doutrina foun ida, atu ita move, atu ita haklaken, atu ita lori Jesus ida be fó mai ita moris ne'e ba ema seluk. Nia konvida ita atu fó sarani ba malu, atu lori buat ida bolu naran dimensaun sakramentu batizmu nian ba malu. Sin, ita la'ós atu bá sarani ema hanesan uluk ita-nia misionáriu sira mai Timor, sarani ita-nia avó sira, pode ser ne'e ita la halo ona. Maibé oinsá mak ita bele kria fali ho maneira kriativa ida, atu sarani malu ho testemuña vivu. Atu sarani malu ho halo di'ak ba malu. Atu sarani malu ho haklaken nova mensajen kona-ba vida ba malu. Ne'e la fasil. Maibé presizamente domingu ida ohin ko'alia mai ita, domingu da misionasaun. Domingu Na'i Jesus fiar dala ida tan iha ita katak, biar ba nia bá ona iha lalehan, nia sei hamutuk ho ita nafatin, nia sei haruka nia Espíritu Santu tun mai, ita sei kontinua nia misaun. Jesus labele servisu mesak de'it. Jesus hakarak kolabora ho ita. Tanba ne'e maluk sira, domingu ida ohin, domingu Asensaun Na'i Jesus nian ba lalehan, fó mai ita mós mensajen di'ak ida. Katak ita-nia moris la'ós atu habelit an iha mundu ne'e. Ita-nia moris la'ós atu hametin an iha mundu ne'e. Ita mós iha loron ida, ita sei esperimenta rasik ita-nia esperiénsia Asensaun ita-nian. Ita mós sei sa'e ba lalehan, se ita fiar iha nia. Se nia mate iha krús, nia soi ita, nia moris hi'as, nia hatudu mai ita, ita sei hetan moris rohan-laek, ita sei hetan resurreisaun, nia fó mai ita esperansa ida katak esperiénsia Asensaun nian ne'ebé mak nia hetan, ita ida-idak mós, iha fiar ba ninia resurreisaun, iha fiar ba ninia Asensaun, ita mós sei hasoru malu fali ho nia iha moris rohan-laek ne'e. Asensaun eterna ida ne'ebé mak ita hotu-hotu sei esperimenta rasik. Maibé, molok to'o ita-nia moris eternidade nian, nia konvida ita atu book an. Ita hanoin fali Santu Padre Francisco, kuandu nia sai Santu Padre, ninia eleisaun, liu tiha fulan ida rua, nia haklaken ba igreja, atu igreja sai igreja ida ne'ebé mak em saída. Igreja ida ne'ebé mak move, igreja ida ne'ebé mak igreja ema hotu-hotu nian, liuliu ema sira ne'ebé terus, susar no kiak sira. Entaun, maun-alin sira, ita konvida malu atu lori malu oinsá mak ita moris espíritu asensaun nian iha moris loroloron nian. Katak lori di'ak ba malu, hatutan buat di'ak ba malu, haklaken ba malu, katak Kristu hein ita ida-idak iha lalehan. Kristu hamutuk nafatin ho ita iha mundu ida-ne'e, wainhira ita halo buat di'ak ruma ba malu, katak nia rasik mak halo buat di'ak sira-ne'e iha ita. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingo, domingo da Ascensão do Nosso Senhor Jesus Cristo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.